تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 147. هنرمندان: فرهنگ شریف، اسدالله ملک، منصور نریمان و جهانگیر ملک. در این برنامه گوشه‌هایی از دستگاه ماهور را اجرا می‌نمایند.